ورتل القرآن ترتيلا. Tee njanngaa Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Lewru koorka, nduundu Qur'aana o tellinaa e mum, ko hanndaare wonande yimɓe ɓe, e ɓannginooje kanndagol, e seerndirde nde Furqaan. بسم الله الرحمن الرحيم. Simoore Ad-Dukhaan, cuurki, e innde Allah jurumdeero jurmotooɗo. حم. Hee, miim. والكتاب المبين. E nde deftere laaɓtunde. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Min tellinii nde he jamma ɓurnaaɗo, barkinaaɗo, minen ko min jeertinooɓe. فيها يفرق كل أمر حكيم. Ko nder maggu feccetee fiyakuuji ñeeñuɗi. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. Fiyaaku iwɗo to amen, minen ko min nelooɓe. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. Yurmeende iwnde to Joomi, tigine, kanko ko nanoowo ganndo. بسم الله الرحمن الرحيم. Simoore Alqadri, hoddiro, e innde Allah jurumdeero jurmotooɗo. إنا أنزلناه في ليلة القدر. E jaati min njippini ɗum ko nder jamma hoddirooji. وما أدراك ما ليلة القدر. Hol fof ko anndintuma ko woni jamma hoddiro? ليلة القدر خير من 1000 شهر. Jamma hoddiroore ɓuri 1000 lewru. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Nder heen malaykaaji ɗi njippoto, e ruuhu ina heen, e yamiroore Joom majji, ummoraade e kala fiyaaku. سلام هي حتى مطلع الفجر. Ndeen ko kisal e jam haa weendooga ƴellito.